የእግዚአብሔር ቤተሰቦች፣ ይህ የዋካ ብርሃን ሚዲያ ነው። ዋካ ብርሃን ሚዲያን like፣ share፣ subscribe እንድታደርጉ በዚህ አጋጣሚ በፍቅር እጠይቃለሁ። ዋካ ብርሃን ሚዲያ የቤተ ክርስቲያን ድምፅ ነው። የቤተ ክርስቲያንን ትምህርት ታገኙበታላችሁ። ተወዳጁት፣ ቤተሰብ ሁኑት እላለሁ። አመሰግናለሁ። ለከ ይደሉ ስብሐት በጽዮን ወለከ ይትፌኖ ጸሎት በቤተ ያሬድ። ኢብዙኅ ለያሬድ እግዚአ ትጉሃን ዕበዩ፣ እስመ ርኅራኄሁ ቅዱስ ለእግዚእነ ባሕርዩ። እስመ ተወሰከ ሊቅ ቤተ ያሬድ በትረ ተመርጉዞ በጽዮን አሐቲ፣ እስመ ለዕዉራን አኀው መራሒቶሙ ይእቲ። እስመ ለዕዉራን አኀው መራሒቶሙ ይእቲ። ዲበ አካለ ያሬድ አብ አካለ ወልዱ ይሄሉ ወይሄሉ በአካለ ወልዱ ለያሬድ አካሉ አምጣነ አሐቲ ይእቲ ጉባኤ መለኮቶሙ ለእሉ። ዲበ አካለ ያሬድ አብ አካለ ወልዱ ይሄሉ ወይሄሉ በአካለ ወልዱ ለያሬድ አካሉ አምጣነ አሐቲ ይእቲ ጉባኤ መለኮቶሙ ለእሉ። አይሁዳውያን አብዳን ቃለ ወልደ ያሬድ አብ አመ ለተሰምዑ ወተሰብኩ፣ አመ ለተሰምዑ ወአስመኩ በቃለ ወንጌሉ ቅዱስ ተጸወጉ ወተሀውኩ አምጣነ ቅዱስ ይቤሎሙ፣ አምጣነ ቅዱስ ይቤሎሙ ቅድመ ይትወለድ አብርሃም ምስለ አቡየ ሀሎኩ። አይሁዳውያን አብዳን ቃለ ወልደ ያሬድ አብ አመ ለተሰምዑ ወተሰብኩ በቃለ ወንጌሉ ረቂቅ ተጸወጉ ወተሀውኩ አምጣነ ቅዱስ ይቤሎሙ ቅድመ ይትወለድ አብርሃም፣ ቅድመ አብርሃም ሀሎኩ። ቤተ ያሬድ ሐመረ ኖኅ እስመ እንዘ ቅዱስ ኖኅ ውስተ ውሳጢሃ ቀለም ይሄሉ ዐጽመ ቡራኬሁ ለያሬድ አዳም ወመልዕልቲሃ ይወርድ እከየ እኩያን ዝናም እንተ ማየ አይኅ ይሰመይ ቅድመ እለ ካም ርጉማኑ ለቶቤል መርገም። ቤተ ያሬድ ሐመረ ኖኅ እስመ እንዘ ቅዱስ ኖኅ ውስተ ውሳጢሃ ማኅተም ቀለም ይሄሉ ዐጽመ ቡራኬሁ ለያሬድ አዳም ወመልዕልቲሃ ይወርድ እከየ እኩያን ዝናም እንተ ማየ አይኅ ይሰመይ ቅድመ እለ ካም ርጉማኑ ለናዖስ ርጉም። ሃይማኖት ቤተ ጉባኤ እምያሬድ አብ ዘተፈጥረት ወዛ ኀበ ወልዱ ታበጽሕ ቡራኬ ብእሲ አብርሃም ጻድቅ ወትትፌጸም በመንፈስ ቅዱስ ማኅተም ረቂቅ ከመ በይነ እሉ ትትናገር መጥበቢ ፍጡረ ወልደ ያሬድ ዖቅ በይነ ሥላሴሆሙ ትጠይቅ ወእምኢያእምሮ ትሰስል ወከመ ትርሐቅ መጥበቢሁ ለዮሐንስ ሊቅ። ሃይማኖት ቤተ ጉባኤ እምያሬድ አብ ዘተፈጥረት ወዛ ኀበ ወልዱ ታበጽሕ ቡራኬ ብእሲ አብርሃም ጻድቅ ወትትፌጸም በመንፈስ ቅዱስ ማኅተም ረቂቅ ከመ በይነ እሉ ትትናገር መጥበቢ ብእሴ ወልደ ያሬድ ፍጡረ ወልደ ያሬድ ዖቅ በይነ ሥላሴሆሙ ትጠይቅ ወእምኢያእምሮ ወእምኑፋቄ ወእምኢያእምሮ ትሰስል ወከመ ትርሐቅ መጥበቢሁ ለዮሐንስ ሊቅ። ቤተ ጉባኤ ኢትዮጵያ ኢተኀጥእ ሊቀ፣ ቤተ ጉባኤ ኢትዮጵያ ኢተኀጥእ ሊቀ። ሊቀ እንዘ አብርሃም ማዕምቅ ወልደ ያሬድ ሊቅ እስመ ተንሥአ ድኅረ ሞተ ወድኅረ ኀለፈ ወልደ ያሬድ ሊቅ አእምሮ ሥጋ ወመልክእ ዘበጥበቡ ያብለቀልቅ በከመ ይቤ ማዕበል መርሐ ቃለ ጥልቅ ዘበቃመቅ ይትቤሎ እንዘ በጥበቡ ረቂቅ በከመ ይቤ ማዕበል መርሐ ቃለ ጥልቅ። ኢትዮጵያ ቤተ ጉባኤ ኢተኀጥእ ሊቀ ወኢይጠፍእ ጻድቅ፣ ወልደ ያሬድ ሊቅ እስመ ተንሥአ እመ ሞተ ወእመ ኀለፈ ወልደ ያሬድ ሊቅ። ወእመ ኀለፈ ወልደ ያሬድ፣ ወልደ ያሬድ ሊቅ አህጉረ ዋሸራ ወጎንጅ ዘበጥበቡ ያድለቀልቅ፣ በከመ ይቤ ማዕበል መርሐ ቃለ ጽድቅ፣ ዘኀበ ሰማያት ይትቤሎ እንዘ በጥበቡ ረቂቅ፣ በከመ ይቤ ማዕበል መርሐ ቃለ ጽድቅ። ፍጡራነ ቅዱስ፣ ፍጡራነ ቅዱስ እግዚእ እመ ወሰንዎ ለእግዚአብሔር ቅዱስ ዘበኅሊና ሰብእ ኢተወሰነ፣ ወለእመኒ ሐተቱ ዘኢይትሐተት ፍጡነ፣ በእንተ ወልደ ያሬድ ማሕየዊ ወልደ ያሬድ እግዚአ ሥጋዌ እመ ኮነ ከማነ፣ አምጣነ ወልደ ያሬድ አብ ዘበልበ አብርሃም ተአምነ፣ ወልደ ያሬድ በመለኮቱ ዘዓለማተ ዘዓለማተ ኰነነ፣ በቅድስት ደብረ ጽዮን ምሳሌ ደብረ ጽዮን ድኅረ ኮነ፣ ወድኅረ መንገሌነ መጽአ ከመ ይኰንን አውዴነ፣ በቅድስት ደብረ ጽዮን ያስተጋብእ ቡሩካነ። ፍጡራነ ቅዱስ እግዚእ እመ ወሰንዎ ለእግዚአብሔር ቅዱስ ዘበኅሊና ሰብእ ኢተወሰነ፣ ወለእመኒ ሐተቱ ዘኢይትሐተት ፍጡነ፣ በእንተ ወልደ ያሬድ ማሕየዊ ወልደ ያሬድ እግዚአ ሥጋዌ እመ ኮነ ከማነ፣ አምጣነ ረቂቅ ዘእምረቂቅ ወልደ ያሬድ አብ ዘበልበ አብርሃም ተአምነ፣ ወልደ ያሬድ በመለኮቱ ዘዓለማተ ኰነነ፣ በቅድስት ደብረ ጽዮን ምሳሌ ደብረ ጽዮን ድኅረ ኮነ፣ ወድኅረ መንገሌነ መጽአ ከመ ይኰንን ሙታነ አውዳነ፣ ውስተ ደብረ ጽዮን ሐዳሲሁ የኀሪ ቡሩካነ። አብ እመ ይቤሎሙ ኢትሬእዩኒ እንከ በዓይነ ሥጋ ናዖስ መደሉ ለኀበ አቡየ ያሬድ ዘቅድመ ሥርዋን ሥርው፣ እስመ አነ አሐውር ተባሀሉ በበይናቲሆሙ ቡሩካን አኀው፣ በየምትሉነ ዘይበየ ኢትሬእዩኒ ሊተ ሶበ ቅዱስ ወሕያው፣ ወሥግው ዘተቤዝወይ ወልደ ያሬድ እምኀበ ያሬድ ፍንው፣ እግዚአ ጥበባት ወልደ ያሬድ ዘዘቀደሙነ መቤዙ፣ ወልደ ያሬድ አብ ዘኀበ ኵሉ ፍንው፣ አስፋ ለነ ተዘክሮ ተስፋ መሐላሆሙ ለአበው። ለከ ይደሉ እግዚኦ ስብሐት። መልአከ ሰላም ይመጽእ በስሙ ለሰላማዊ መልአክ፣ ወቡሩክ ይመጽእ በስሙ ለእግዚአብሔር ቡሩክ። በመስቀለ ብርሃን ለኤፍሬም ባረከቶ ወወሀበቶ ሰላመ፣ ቤተ ክርስቲያን ድንግል አሐቲ ድኅረ ውዳሴሃ ፈጸመ። መጋቤ አእላፍ ይጼዋዕ ማኅተመ ቅኔ ስምከ። መጋቤ አእላፍ ይጼዋዕ ማኅተመ ቅኔ ስምከ፣ አንተ አምጣነ ወለድከ ቡሩከ ቡሩከ፣ ወስምከኒ ይሄሉ ደኃሪ ወኢይዘነጋዕ እንከ። መባል ይገባታል። በእውነት የብሔረሰቦች ሀገር ቤተ ያሬድ የለባትምና አይደለችምና የቋንቋ የዘር፣ ገስግሶ የመጣ ሁሉን ወደ እርሷ መቀበል ነው እንጂ በፍቅር። አመ እም ጉባኤ ድንግል ወልደ ባሕርየ አብ አብርሃም እንዘ ኢየሐጽጽ እምዕበዩ፣ በከዊነ ብእሲ ተወልደ ለእመ ይረቅቅ በባሕርዩ፣ አምህርተ ቅኔ ዘያሬድ ዕፀወ ገዳም ዘቃዴስ አስካለ በረከት ፈረዩ። ወላዲተ ዘበዝኁ ሊቃውንት ማኅደረ ጉባኤ ሕምምት እንተ በሕማማ ትነዲ፣ በአብርሃም መድኃኒተ ጸጋ ተፈወሰት ዓዲ። እምድኅረ ላህያ መጽለወ ወስብናሃ ነዳዲ፣ እስመ በሲሳያ ተደረት ለእመ ይወዲ ሕምዘ እዱ መሠርየ እዱ ለእኩይ ከሓዲ። በሉም። በሀገራችን ቤተ ያሬድ ከተወቃ ዘንድ በደንብ የቅኔ ትምህርት አዝመራ፣ ይገባል እየተበጠረ በማኅተም ጎተራ፣ ይተርፍ ዘንዳ ለልጅ የአባቶቹ አሻራ፣ ምንም ቢፈራረቅበት ምንም ብዙ መከራ፣ ብሎ ብሎበት ሰላም ሲያፈራ። አብርሃም ቀዳማዊ፣ አብርሃም ቀዳማዊ ለእግዚአብሔር ዘባረኮ ወእግዚአብሔር ቅዱስ ባረኮ ለዘእምኔሁ ተወልደ፣ ኢያቄርብ ዘቃለ ቡራኬ ማኅተመ ማዕደ፣ እንበለ ይአኀዝ አብርሃም ቀዳሚ እንበለ ይአኀዝ አብርሃም ቀዳሚ ዘልቡናሁ ፈቃደ ፈቀደ፣ አርድአ ቅኔ ያሬድ አርድአ ቅኔ ያሬድ አንገደ፣ ምስለ ፈጣሪሁ አብርሃም እስመ ተካየደ፣ ወረሰዮ ለዝንቱ ልማደ። አባ አብርሃም በሃይማኖቱ ስመ እግዚኡ እምኀበ እግዚኡ ቅዱስ ስመ እግዚኡ ቅዱሰ እንዘ ይጼውዕ ወይጼሊ ድኁኃነ አብዳነ ልቡና አድባረ አፍለሰ፣ ለለ አስተብቍዓ ትግበር እግዝእተ ኩልነ መወድሰ፣ መከራ ሥጋሁ ብዙኀ እመ ተዐገሠ፣ እስመ ሶርያዊ አብርሃም መናፍቃነ አግሐሠ፣ መከራ ሥጋሁ ብዙኀ እመ ተዐገሠ። ፍታሕ ሊተ እግዚኦ ወተበቀል በቀልየ። ቅኔ ልቡናሁ ለያሬድ መልእክተ ነጋሢ በማኅተመ ስሙ ይትሌለይ ለእመ ወልደ ያሬድ ፍቁራኖ እምድኅረ ሥልጣኖ አኀዘ አስተራትዐ ሥልጣኖ፣ እስመ ዘይጸውር ትእዛዛቶ ቅኔ ያሬድ መልእክተ ነጋሢ በማኅተም ይትፌኖ። በለመ። እስመ ዘይጸውር ትእዛዛቶ ቅኔ ያሬድ መልእክተ ነጋሢ በማኅተም ይትፌኖ፣ እንዘ ማኅተሞ ያስተሐይጹ መኳንንተ ጥበብ አኀው ከመ ይትአመኑ ተአምኖ፣ ወአስተሐይጹ ትሕትናሁ ለመርሐ ዘኩሉ ወስኖ፣ ጉባኤ ቃና ወመወድሰ ቂላኖሰ ወሰርዲኖ፣ እንዘ በምናኑ ይትሬሰይ ወያስተጋብእ ምናኖ፣ እግረ አርዳኢሁ ከመ ይኅፅብ እስመ ነሥአ ለንዲኦኖ፣ እስመ ነሥአ ለንዲኦኖ፣ ልቡሳነ ጸጋ ወክብር ልብሰ አመስጥሮ ተክህኖ፣ እግረ አርዳኢሁ ከመ ይኅፅብ እስመ ነሥአ ለንዲኦኖ። የአገራችን መሪ ቅዱስ አስተላልፏልና፣ የአገራችን መሪ ቅዱስ አስተላልፏልና የሕገ መንግሥቱን አዋጅ ለቅኔ ተማሪ ታላቅ ነጋዴ፣ የሀገራችን ስንዴ ቅኔን ቀርቦ ለሚጠይቅ በዘዴ፣ በሀገራችን ቤተ ያሬድ ይሸጣል እየተመረተ ቅኔ ያሬድ ስንዴ ነው። በሀገራችን ቤተ ያሬድ ይሸጣል እየተመረተ ቅኔ ያሬድ ስንዴ፣ እንደተመረተ ቀደም ብሎ በአባቶቻችን አበው በአባቶቻችን ከጥንት ከምድረ ዋድላ እስከ ጨጎዴ። ይኖራልም ይሄ ስሙን ሲያስጠራ፣ ይኖራል ይሄ ስሙን ሲያስጠራ በጣሊያኑ ፋሽስት ወንበዴ፣ የሀገራችን ሕዝብ የግዕዝ ቋንቋ እጊያሚ ሮማኒን ረጅም ጓንዴ ታጥቆ የመጣውን ሲሄድ በቃለ መወድስ ጎራዴ ደሙን አፍስሶ አቁሟልና ቀይ ቢጫ ቀለምን ወአረንጓዴ። ልዑለ ልዑላን ልዑለ ልዑላኒሆሙ ልዑለ ልዑላን ልዑለ ልዑላኒሆሙ ልዑላነ፣ ኃያለ ኃያላን ኃያለ መፍትነ ፍቱናን ፍቱነ፣ ኅሩየ ኅሩያን እንዘ የኀሪ ወይጼውዕ መቃነ ልቡና መቃነ መቃነ ገሢጻነ፣ ገሢጻነ ገሢጸ ገሢጻን ገሢጸ ኃጥአነ፣ ኃጥአነ ዘያቀውም በፀጋሙ ወበየማኑ ጻድቃነ፣ መቤዝወ መድኅነ መቤዝወ መቤዝወ ወመድኅነ፣ እግዚአ ቅኔ ያሬድ መጽአ ከመ ይትቤዘው ኪያነ፣ እግዚአ ቅኔ ያሬድ መጽአ ወተማልአ ኀቤነ፣ ከመ ያስተጋብእ በምሕረቱ አርድአ ቤተ ያሬድ ዝርዋነ። ለቤተ ጉባኤ እምነ አኰቴታ ኢይዘነጋዕ ምንተኒ። ለቤተ ጉባኤ እምነ አኰቴታ ኢይዘነጋዕ ምንተኒ እስመ ሐጸረተነ ለነ በተድላ እንዘ ኪያነ ታሤኒ። ኦ አኀው ዘጸላእክሙ አውጣኪ ማኅደረ አብርሃም ይኩን ማኅደርክሙ ቡራኬ። ብእሲተ ኄርተ ቤተ ያሬድ እንተ ረከበ ብእሲ ሞገሰ አእምሮ ረከበ ቀዳሚ እምኀበ እግዚኡ ነጋሢ። የተማሪ ልብን ልማት በደንብ አድርጎ እያለማ ይወርዳል ከላይ ከጨጎዴ ቅኔ ያሬድ ጀማ። ሊቀ ጳጳሳት አብርሃም ለቴዎፍሎስ ቅሩቡ ሠርሖሙ ለዘተጋብኡ ልኡካን ሕዝቡ በዘቀዳማዊ ያዕቆብ ቡራኬ ለደብረ ኤፍሬም መክብቡ። የልብ ድንቁርና ቫይረስ እኔን አይዘኝም በደሜ፣ እኔን አይዘኝም በቁሜ፣ ምንጊዜም አበሻ ነውና ሁሌ ደሜ። ሲመረምረኝ እውቀት ዶክተሩ ስለ ልዩ ልዩ ህመሜ። ደብረ ጽዮን እምነ ጽዮን ይብል ሰብእ ማእከለ እለ በዝኁ ሊቃውንት በዘተጠየቅነ ንሕነ እመዝሙረ ዳዊት ቃለ ዳዊት እስመ በውስቴታ ተወልደ ብእሴ አእምሮ ቅዱስ ሠራዔ ጥበብ ሥርዓት። ኢነሐዝን እምይእዜሰ አርድእተ ጉባኤ ዐባይ ለኪነ ጥበብ አባሉ እስመ ኀልቀ ማኅተመ ቅኔ ተምኔትነ ኵሉ ወኢንትሐጐል ዳግመ ዘከመ ብዙኃን ተሐጕሉ እንበለ ዳእሙ ኪያነ ኀበ ኀበ ኤሉ ጸላእትነ ይመውቱ ይብሉ። የአባቶች አምላክ ማኅተመ ቅኔ የምማጸንህ ሁሌም በቸርነትህ አደራ አርገው የሰላም የጤና ኑሮዬን ምርመራ። የልኬን ያህል ስኖር ከጓደኞቼ ጋር በጋራ ስመላለስም ከጎንጅ እስከ ዋሸራ አያግኘኝ የፈርዖን መከራ። አኀውየ ኢታፍቅርዎ ለዓለመ ኦዝያን ኢያእምሮ ዘያስተፌሥሖ ለአብድ ዐማፂ አመ በዘመኑ ነባሪ ለኵልነ ከመ ነገረነ መወድስ ፈጣሪ እስመ ኢያእምሮ ዓለም ማሳኒ በዘስማዝያ የኀሪ ምስለ አሜዜራ ተጋዋሪ ዘለለ ዕለቱ ያጸምእ ቃለ ቴጌሪ ፍትወቱኒ የኀልፍ ዳሪ። መፍጠኒት ሐመር ቤተ ያሬድ፣ መፍጠኒት ሐመር ቤተ ያሬድ እምኢያእምሮ ምሉእ ባሕረ ዘናኦስ መከራ በአስተፋጥኖ አዕደወተነ ለአኀው ሕዝበ ተጽዕኖ ዲቤሃ ጸዊራ። ማኅተመ ቅኔ ገዐዘ እንተ ነጸረነ ለግሙራ እንዘ ነዳኢሃ ቅዱስ ኬንያ ዋሸራ እስከ ሶበ ንበጽሕ ንሕነ መንገለ መርሶሁ ለዕዝራ እንዘ ነዳኢሃ ቅዱስ ኬንያ ዋሸራ። የዋሀ ልቡና አብርሃም እንተ ጸውዐከ እግዚአብሔር ልዑል፣ እግዚአብሔር ልዑል ዘጽዋዔ ስምከ ተለዐለ አብርሃምሃ የዋሀ እንዘ ይሬሲ ቀሊለ ኀበ ብእሲትከ ተዋሕዶ ሶበ ቀርበ መናፍቀ ጊዜ አቤሜሌክ ጽዕለ መናፍቀ ጊዜ አቤሜሌክ እምኢያእምሮቱ ብዙኅ አምጣነ ኪያከ ተኀበለ ወለእንታክቲ እመ ይሜጣ እማመ አጽምአ ቃለ እማመ አጽምአ ቃለ እምነ ኑፋቄ ጽዕለ ሥጋሁ ከመ ይድኃን ኢክህለ ወአመ ተቃተልከ አንተ ቀትለ ጳውሎስ ወንጌለ አምላከ አብርሃም ዘተንሥኡ ጸላእተ አብርሃም ተበቀለ። ቤተ ክርስቲያን እናት የሁሉ መጠጊያ፣ ቤተ ክርስቲያን እናት የሁሉ መጠጊያ። የአንቺ ጓደኞች፣ የአንቺ ጎረቤቶች ስንቶች ቸላ ቸላ ብለው እያቃለሉ ጥለውሽ ሲሄዱ አንቺን ይከፋታል እኮ ሳይሉ የሚረዳሽን እስክታገኝ አይዞሽ ያልፍልሻልና ችግርሽ በሙሉ፣ ለጊዜው ብትቸገሪ የምታበያቸው አጥተሽ የአንቺ ልጆች እየተንጓለሉ፣ ጠላቶችሽም ወዲያና ወዲህ በአንድነት ከበው ሊገሉ፣ ብዙ ቢመክሩ አይዞሽ አትፍሪ፣ ብዙም ቢመክሩ አይዞሽ አትፍሪ አሉልሽና ከላይ በላይሉ፣ ኦርቶዶክሳውያን ልጆች ከመካከልሽ ስላሉ፣ ከእንግዲህማ አይዞሽ ጠላቶችሽን ይበቀላሉ፣ ይበቀላሉ። ዳዊት ንጉሠ ጉባኤ ዘኵሎ ይኴንን እንበለ በቀል እንበለ እከይ ወተቀይሞ። ቅዱስ ዳዊት ንጉሠ ጉባኤ ዘኵሎ ይኴንን እንበለ እከይ ወተቀይሞ ለአእምሮ አርድእት ኦሬዮን ዘአፈድፈደ ሰላሞ አወፈየ ወመጠዎ መወድሰ ጦማረ ኅልፈቱ በማኅተም ኀቲሞ። መወድሰ ጦማረ ኅልፈቱ በማኅተም ኀቲሞ። እንበለ ያሰሪ ለመኑሂ አእምሮ አርድእት ኦሬዮን ከመ ይሰድ በአርምሞ መንገለ ኢዮአብ ተጠብቦ በእደዊሁ ሰኪሞ ጦማረ ሞተ ያሬድ መወድሰ ዘጠበጠቦ ወዘበለሞ አምጣነ ምንተኒ ኢዖቀ ለገብሎናዊ መያሞ ዘከመ ይትቀተል ለፍጻሜ እምቀትለ ምሁራን አስተሐምሞ። አብርሃም አንተ ፈልፈለ ማይ እንዘ ዕጽያት፣ አብርሃም አንተ ፈልፈለ ማይ እንዘ ዕጽያት ካህናት ወቤተ ጉባኤነ ለነ አሐቲ ዕፀ አክሞድየስ ይብስት። በለቢሰ ሥጋ ዘሊቅ ወበፈጽሞ፣ በለቢሰ ሥጋ ዘሊቅ ወበፈጽሞ ውሳኔ አስተርአየ በማእከሌነ አምላክነ ቅኔ። ቡሩከ ይኩን አምላከ ያሬድ ምስጢር፣ ቡሩከ ይኩን አምላከ ያሬድ ምስጢር ወይትባረክ ስመ ስብሐቲሁ በኵሉ ፍጡር። እስመ ኢኀደጋ ለምድር ጉባኤ ዘእንበለ አብርሃም ኄር። እስመ ኢኀደጋ ለምድር ጉባኤ ዘእንበለ አብርሃም ኄር። ቤተ ጉባኤ መፍቀሬ ወልደ ያሬድ ግዕዝ ለእመ እኩያን ይብሉከ ህላዌከ የሐሥም እስመ ኢኀደገከ ለከ አምላኩ ለአብርሃም እምውስተ ልቡናከ አርሕቅ ፍርሃተ ምዝባሬ ዘሰዶም ወከላውዲዮን አይዋም። ትበኪ ወታስቆቁ፣ ትበኪ ወታስቆቁ ቤተ ክርስቲያን ወላድ መብዝኂተ ዘፈርዖን ዕዳ ወትጼሊ በእንተ ሕይወቱ ለአብርሃም ወልዳ፣ ወትጼሊ በእንተ ሕይወቱ ለአብርሃም ወልዳ፣ እስመ እመ ሀሎ አብርሃም ዘኢያቀልል ፈቃዳ፣ ኵሉ ፍጡር ይንእዳ ወተሐዩ እምዘሌዎንዳ፣ ወተሐዩ እምዘፈርዖን ፍዳ። አርድእት ንጹሐን፣ አርድእት ንጹሐን እለ በደብረ ጽዮን ይጸንሑ ተስፋ መንፈስ ቅዱስ ጥበበ አእምሮ ዘአብዳነ ማኒ መነኑ። አርድእት ንጹሐን እለ በደብረ ጽዮን ይጸንሑ ተስፋ መንፈስ ቅዱስ ጥበበ አእምሮ ዘአብዳነ ማኒ መነኑ። አመ ቀትል ገቢሮተ ቅኔ ጥቡዓነ ኮኑ። እስመ ዘይትወሮ ዘይመጽእ ሰይፈ ዐመፃ ኢያፈርሆሙ አኮኑ ወእንዘ እልክቱ ይትማኅፀኑ በእግዚአ ጥበብ አብርሃም እንተ ይትአመኑ፣ በእግዚአ ጥበብ አብርሃም እንተ ይትአመኑ ዘረውዎ ለንስጥሮስ ባኑ። ክርስቶስ አብርሃም ዘተሠጎከ፣ ክርስቶስ አብርሃም ዘተሠጎከ እምዘርአ ቅድስት፣ እምዘርአ ቅድስት ኵልነ ንሴብሐከ በዝኬ። ክርስቶስ አብርሃም ዘተሠጎከ እምዘርአ ቅድስት ኵልነ ንሴብሐከ በዝኬ። አምጣነ ብፁዓት አዕይንቲነ ይሬእያ ወያስተሐይጻ ገጸከ ቡራኬ። አምጣነ ብፁዓት አዕይንቲነ ይሬእያ ወያስተሐይጻ ገጸከ ቡራኬ። አመ ስሙዓቲከ ወፅአ በአድያመ ከነዓን ወህንደኬ። ወተቤዞከነ ለነ እሞተ አውጣኬ ዘኵሎ ያማስን በስነኒሁ ነሳኬ። ወተቤዞከነ ለነ እሞተ አውጣኬ። እግዚአ ጥበባት ቅዱስ ዘእምጥበብከ፣ እግዚአ ጥበባት ቅዱስ ዘእምጥበብከ ለቤተ ክርስቲያን ምድርነ በጠለ ምስጢርከ ታርሕሳ። ለቤተ ክርስቲያን ምድርነ በጠለ ምስጢርከ ታርሕሳ። እንዘ አንተ ለደብረ ጽዮን ሞገሳ እሞተ ድንቃዌ ተቤዞከነ ወተኀትመ ጊዜ ምጽአትከ ድንቃዌ አበሳ። ወተኀትመ ጊዜ ምጽአትከ ድንቃዌ አበሳ። እስመ አበሳነ ኢያእምሮ ትደመስስ ለነ ወለሰብእናነ ትቄድሳ። አብርሃምሂ የዋሀ ኵሉ ለብእሲትከ ከኒሳ፣ አብርሃምሂ የዋሀ ኵሉ ለብእሲትከ ከኒሳ፣ በጊዜ ጸሎትከ ኢትርስዓ ወእምነ ገቦከ ኢታግሕሣ። ወእምነ ገቦከ ኢታግሕሣ፣ እስመ ተለወተከ ለከ በዘአብርሃም በእንተ ኤፍሬም ኀሠሣ፣ ወአልቦ ዘእንበሌከ እምነ ደዌሃ ዘይፌውሳ። በለው። ወአልቦ ዘእንበሌከ እምነ ደዌሃ ዘይፌውሳ። ኢየሱስ አዳኝ ነው በሚል ጥቅስ ይጀምርና፣ ኢየሱስ አዳኝ ነው በሚል ጥቅስ ይጀምርና፣ ከብፁዕ አባታችን አብርሃም ሳይኖረው አንድም ፈቃድ በሚያጣጥሰው ሰንደል ካዕድ ዘልበ አስማንድዮስ ካዕድ አሮጌው ደብተራ ኢያእምሮ ኢየሱስ አዳኝ ነው በሚል ጥቅስ ይጀምርና ከብፁዕ አባታችን አብርሃም ሳይኖረው አንድም ፈቃድ በሚያጣጥሰው ሰንደል ዘልበ አስማንድዮስ ካዕድ ሰፈር ለሰፈር እየዞረ መናፍቅ አሮጌው ደብተራ ይውላል ሲፈርድ። ድንግል ማርያምንም ጉባኤ ቃና፣ ድንግል ማርያምንም ጉባኤ ቃና በየሄደበት አገር ይኖራል ሲያወራርድ። መናፍቅሂ ታላቅ ደብተራ ወደ ንስጥሮስ ጉድጓድ ይጣላል በመጣ ጊዜ አምላከ ቅዱሳን ቅኔ ያሬድ። በለው። አምላከ ቅዱሳን ቅኔ ያሬድ፣ አምላከ ቅዱሳን ቅኔ ያሬድ በኢያእምሮ እሳት እየተገረፈ በግድ። ድንግል ማርያም ምስጢረ ጉባኤ ምስጢረ ሥላሴ እናቱን ጠልቶ አይቻልምና ልጇን መውደድ። በለው እስኪ። ኦ አብርሃም፣ ኦ አብርሃም፣ ኦ አብርሃም እግዚአ ተልዕሎ፣ ኦ አብርሃም እግዚእ ብእሴ ቡራኬ፣ ኦ አንተ አብርሃም ሶበ ተባረከ እምኀበ እግዚእከ ግእዝ ዘለልቡናከ ይየውሃ። አንተ አብርሃም ሶበ ተባረከ እምኀበ እግዚእከ ደብር ዘለልቡናከ ይየውሃ። ዘለልቡናከ ይየውሃ። አንተ አብርሃም ሶበ ተባረከ እምኀበ እግዚእከ ግእዝ ዘለልቡናከ ይየውሃ። እንዘ ብሉየ ኤፍሬም አንተ ይደልወከ ፍሥሓ፣ እንዘ ብሉየ ኤፍሬም አንተ ይደልወከ ፍሥሓ፣ እስመ እመ ዐቀብከ ኦሪተከ ቃል ወቃለ ቡራኬ ምዕዳን ወቃለ ቡራኬ መዋዕሊከ በዝኃ፣ እስከ በመዋዕሊከ ትኔጽር ውሉደ ዘውሉድከ ውሉደ ዘውሉድከ ውሉደ ወምሕዋባቲከ ይሰፍሓ። ለጎጃምሂ ወላዲቶሙ ለውሉደ ለፌ ወከሃ አንተ ዘቅድሜሃ ወአንተ ዘድኅሬሃ። በለው። አንተ ቀዳሜሃ ወአንተ ፍጻሜሃ እስመ ወአንተ ፍጻሜሃ ለጎጃምሂ ወላዲቶሙ ለውሉደ ለፌ ወከሃ አንተ ዘቅድሜሃ ወአንተ ዘድኅሬሃ ኀበ ኢወለደት ካዕበ ወኢደመረት በጽርሓ። ወለእመ አንተ ኢሀሎከ መኑመ ያልህሃ ለቤተ ክርስቲያን ወላድ እንተ ታፈደፍድ ላሓ። ወለእመ አንተ ኢሀሎከ መኑመ ያልህሃ።